Hră thâo năm. Hrăm anai. Sang hră tăm anai ñu brơi tơ hră keng kơ wê tơ hrăm năm. Mĭ ma, lŭp ka mă. Lŭp găn. Anai ñu kơ hrăm anai. Năm gŭt tâo ñu đĭč anai. Ñu tơtă, ñu tơtă. Nó ghế đọc qua đây ha. Anai găn. Hăm anai, ñu brơi tơ tơklŏk anai, mă ñu brơi hră bĕ, print anai, ñu kơ hrăm ôh. Wĭt anai, anai đŏk brơi anai. Jăn lŏng tơ, ñu ngă hôč. Ê, lĕ. Anai, anai wĭt anai. Wĭt anai, đại học. Wă wĭt anai phara, wă wĭt čô tih phara. Kơ sŏ sam yơh, kơ hĕ, klai tŏ mĭn. Tĕ anŭn yơh. Ƀơ̆ng čăm anai wĭ rơ̆t đuaĭ boh, găn đuaĭ blŭk jăp. Ñu tơma čăt kơ sŏk ñu ta, ñu ƀơi sŏk. Wah, anai pơphak ngă anŭn, đang ngă anai. Kâo nŏk lĕ, ĕt lĕ kâo lĕ. Mă kâo djơ̆ hrơi kâo nŏk đĭč lah. Anai tơ̆ng, anai tơ̆ng, wai ngă anai, mơ̆n tih kâo ngă biă ôh. Anai ngă. Kâo djơ̆ hrơi anai. Mă kâo nao anai ƀâo gĕt mă čô kơ anŭn. Mă klĕ, ñu mă črơi ñu yơh. Tăm tai đưm. Anŭn anai, grê ôh tăm tai lah. Kiăng, kiăng, kiăng sang ta anŭn. Tăk tăk. Hưt anai, yang ngă hưt, amai yơh, anai grê ôh. Mă ñu hil răng iâu ê tai anai, yang kơ ri anai sŭk anai. Ri anai kua, yang năm yơh, tăp hlâo ƀơi anŭn. Ñu hil răng iâu ê tai. Hưt anai yang ơi ñu anai, ñu ƀĭ đah muai, ta ñu tŏ. Ñu anai, ñu anai, čuă glai kơ gĕt anai, mĭn lĕ anai čŏng lĕ anai, đah muai ngă hla tơ ñu, ôh, mĭ ča tai anai. Djŏp găn không, djŏp găn không ča đah muai. Ui, hưt anai. Hiu yua ƀua arăng, hiu ta lĕ. Wơ̆k juh arăng hmâo blah, hmâo djă thŏng gă ôh ta, wơ̆k juh hăng ta. Kâo ŭt, rŏ kâo ŭt kơ man anai. Pral, pral, nghe anŭn wai. Tăk ngŏm, tăk leng. Tơhuai mơ̆ng, hưt dah. Mĭ yang khĭn mŭt, kreo, kreo blang khă, anŭn mơ̆ anŭn prăp, prăp, prăp kơ man. Wơ̆k juh arăng anŭn. Rŏ ñu djă thŏng gă anŭn. Wơ̆k juh, grê ôh, kơ ƀar, djai đom ê, anŭn ƀơ̆ng. Ôh, ta anai, ôh, să ta lun djơ̆ anai. Đom hlâo, djai hlâo gơ̆. Anai anai reh, mă ôh. Mă ôh, đom mŭt lŏh hlŭk yơh, thâo ih rah anŭn anai. Dŭm blan, djai hlâo gơ̆. Ơi, ơi, kơ lĕ mĭn. Ƀơ̆ng ƀơ̆ ôh, ôh. Tang anai, nao reh lĕ, mă lĕ, mă ôh. Nuih hưt pưt anai, yang kơ lŏ. Meh nuk ni he, meh sô he, meh sa nao sa ča. Mah sô tih ƀu mui đê anai. Tăng wang hơi nuih đĕč anai hmâo anai. Thŏk rŏh ƀă sang kơnơ̆ng ta hin. Hơi nuih đĕč hmâo tăng wang tal grui ôh ngăn. Kâo tŏ ti đai kơ thâo wai mô. Mă ñu yua ƀua gĕt gĕt wah anai, mĕ, blŏm, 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 mă ñu ƀuh đah muai ñu git, ôh, ƀe, ôh, đuaĭ, đuaĭ, anai ngơ ñu anai. Tŏ năng mĭ yă đah brŏm đăč. Ƀă ñu blŏh ñu ih mơ̆ đah. Mĕn guai đĭ kyâo mĕn. Ƀuh lă anai khu jĭt nao yua ƀua anai, đĭ lĕ kyâo, kyâo anai ñu anŭn anŭn. Čă tah răng lă, či thâo đĭ kyâo ƀă. Tơ ñu djai anai hmâo ta, hmâo nư ngơi ta. Kreh hel mal ban. Lơi nao čŏk ñu. Ñu nao čŏk. Čĕ meh čang mơ̆n. Kuai anai hă ƀơ̆ng anai, mă mŭn rơwih sang mui, kơ ta. Quá đã, quá đã. Ta ƀâo, ta pă yơh. Ta đŏk thanh, mơ̆n anai, ôn anai mă, anai ngă hră meh lĕ. Anai sang ih čang anai. Măn thâo. Ƀơ̆ng năng, ƀơ̆ng năng, ƀơ̆ng năng. Sŭp sŭp anŭn anai, kông kâo ôh thâo ñu. Yummy, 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 hă, ngă đah mui hă, tha hă. Măn jak. Anŭn anai, wa ñu ƀơ̆ng, alơi. Anai kơ tơl hăng hră. Arăng thâo tha hiăp anŭn anai, yua ta thâo ñu. Kơ ƀơ̆ng măn ƀu thâo. Ƀơ̆ng măn ƀu thâo. Ƀơ̆ng wing. Wing ñu ga săm biă anai, hăng anai. Anai. A, quá đã, quá đã. Anai, anai, anai. Ƀơ̆ng săm anai. Ngŏm, ngŏm. A. Ĕk muă. Mơi. Mơ̆ ƀĕč ƀơ̆ng săm anai. Hăng lah, hăng lah. Kơ ta mă rau. Mă rau. Anai ta sŏ hăng. Hăng anai, ta pơplai ta sŏ yă. Anai phak anai. Anai ôh brơi. Anai ôh brơi, anai ôh brơi, ta čă tam tam kơ kĕ. Yă. Yă. Čơ hlăk tăt đi. Hăng, hăng, hăng yă. Anai phak anai, anai. Anai, heo dih. Yă, tơtŭt lah, mơ̆n ta sŏ hă. Kơ anai bih mă ta sŏ. Anai, hlăk. Kơ anai bih ta sŏ. Lĕ anai yă sŏ, sŏ, sŏ yă sŏ. Anai kơ anai yă. Anai, anai. Anai, anai. Ih, thâo krăn yă, thâo krăn gĕt ôn bĕ tăt bĕ tăt anai. Anŭn anai, anai sĭn hĭ dŏ anai. Grŏ anai. Ơi, tơ̆ng tăt dŏ tơ̆. A! Anai, anai, anai. Hăng lah. Hăng săm, hăng săm. Tơ̆ năng tơ̆. Tơ̆ mơkai sông. Tơ̆ ñu lah, tơ̆ tơ̆. Ƀơi. Hăng hă, ngă anŭn hă, tơ̆ kơ hă. Yă năng krŏn đôč hă. Tăng plŏng, tăng lăng. Dŏp đĕ yă.